Kơ ôč mơi bi mni lač jăk Aê Diê, alum kơ jih jang găp djuê tơpul anak čư̆ čhiăng Dega drei, ƀuôn sang drei, dôk hlăm čar Dap Ngư, hlăm čar Siam, hlăm čar Amêrik. Snăn hruê anei kâo mâo klei myun kơ čiăng blŭ hlăm klei lăn mrâo, ti mrâo anei, snăn. Snăn kơ ôč mơi kơ bi mni kơ lač jăk kơ ayŏng adei mah jiăng, snăn hruê anei klei truh dua anôk anăn, ti Êa Ktur, leh anăn să Êa Ktur, leh să Êa Tiêu anăn, snăn. Snăn msĕ si Việt Minh ñu lŏ mtă, ñu trih, ñu lač mâo mă leh, ñu khua, pô mjing, pô djă kŏ, ñu lač, snăn. Lač si Y Sôl. Ƀiădah leh, hlăm rup Y Sôl mâo ƀuh, snăn ñu mdah ôh. Snăn si klei ñu mčeh, bi luar kơ klei anăn, čĭn čĕ arăng mâo tŭ ôh, snăn. Ñu lač dơ̆ng mơ̆ng Mi, snăn. Phŭn ñu, pô mjing leh anăn ba nao bi ngă kơ anăn ñu lač Y mơ̆ng Mi, snăn Y Sôl ƀiădah leh, mâo ƀuh rup Y Sôl ôh. Snăn msĕ si ñu duah mnêč čăp mta ra klei, ñu msĕ si mjing duah mjing mă, snăn. Truh aguah ưm tăn, mâo klei ñu hiu duah. Msĕ ñu mjŭ hiu duah ôh, ñu ƀuh phung ayŏng adei mah jiăng, mơ̆ng adei anak čư̆ čhiăng Dega, ñu mâo klei đing anăn, đa gơ̆ čŭt čŭm brŭng nao dôk anei dih, gơ̆ nao hlăm hma, nao hlăm pưk čăm biêng dĭng dua gơ̆, tăp năng ñu hlăm mnă mơh, snăn. Mâo thâo ƀuh pô anei brei, leh anăn hưn dah ƀuôn sang ñu phung Yuăn Bắc Kỳ ñu anăn, phung dŏng tĭng kơ anôk ñu pia đảng cộng sản anei anăn, leh mă čăm mơh, leh hrui duah mơh, snăn, čuh hrui duah mơh, đa ñu bi mdjiê, đa ñu kŏ, đa gơ̆ tơl čăm biêng thŏn lač ôh, snăn. Ƀiădah ñu lač, pô, ñu lač mâo mă leh khua, pô djă kŏ anăn. Ƀiădah mâo leh ƀuh, ñu mdah dôk anăn khua djă kŏ anăn. Brei ñu mdah leh yơh. Mdah ñu mơ̆ng pă, mơ̆ng pă. Y Sôl, ñu brei mdah, anăn Y Sôl yơh. Rup Y Sôl yơh. Snăn. Ƀiădah ară anei ñu mâo ƀuh, anăn chứng cứ klei anăn. Anăn dôk trih, dôk đing nao kơ phung đăo gơ̆, ta ƀuôn sang gơ̆, đa nao hlăm pưk, đa nao hma, snăn dôk msĕ si ñu mă, anăn mă ča čăt, snăn. Leh anăn čăm ča čăt mơh, leh đa gơ̆ hiu bơdlê tlô, kŏh klei mbô leh sal gơ̆ mơh, leh anăn čăm biêng gơ̆, mă khua gơ̆, snăn ñu ngă. Snăn ơ jih jang ƀuôn sang drei. Snăn yơh msĕ si Việt Minh, ƀu djŏ hlăm mrâo anei ôh. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă hlâo leh, ñu msĕ si arăng lač kơ ñu leh. Ñu yơh jing khủng bố. Anăn ñu mtă kơ drei leh, leh khủng bố, snăn. Ñu hriê mơ̆ng dưr. Mơ̆ng miền Bắc ñu dih. Hriê. Ñu leh bi mdưm kơ ƀuôn sang, bi mdưm kơ phung đăo gơ̆. Snăn. Ñu mă jih anôk ala hma êa djuh, leh mă jih dôk, đa kyâo đăm tâo. Ñu bi rai, đăm lač drei bi rai. Anăn tơdah ñu hiu duah leh mnâo. Snăn pia mnâo, mnâo čĭm, mnâo čĭm kru hlô. Brei ñu duah ñu bi klă, bi ƀuh yơh dôk anăn. Yơh ñu dôk trih mă dôk snăn. Đa snei snăn. Ƀiădah leh, klei anei, leh phung ñu bi ngă anăn ti ƀuôn Êa, ti să Êa Tiêu, leh să Êa Ktur anăn, klă leh gơ̆ hưn. Mâo mâo pô anei, mâo mâo pô dih ôh. Snăn. Kyuadah phung knŭk kna cộng sản ngă jhat, leh anăn mă lăn ala, leh anăn êa djuh, leh anăn ngă kơ phung đăo. Snăn mâo mâo anôk klei hdĭp mda ôh. Snăn leh bŏ lăn ala, hma gơ̆, mdê gơ̆, wăl pưk, wăl sang kăn mâo mơh, lăn êa, lăn čư̆ kăn mâo mơh, ñu msĕ si leh kuăn ñu, ñu jih. Snăn, hlei hiu tinei nao dih, leh anăn đa ñu kăp čăm biêng, đa ñu kăp bi mdjiê ñu ngă. Msĕ snăn. Anăn msĕ si phung anăn, msĕ ñu lač phung čŭt sum ao brŭng, Yuăn pia dôk rằn ri anăn. Lač rằn ri anăn. Gơ̆ hưn mdah leh, mâo mâo pô anei, mâo mâo dih ôh. Kyua phung Yuăn klin ktư̆ juă, mơ̆ čiăng kiă kriê bi dlăng mơh, lač čăk mơ̆ pô. Anăn si ñu, si ngă ñu dôk, si ñu si sâo mnuih phung knŭk kna. Arăng iêu si ñu sâo čô ama. Ƀiădah, si ngă ñu bi mdjiê, ñu čăm biêng hĭn hnuă anak ñu. Arăng pia anak yơh, ñu mâo pĕ mčem rông, mâo čăp, mâo siam yơh. Ka lač anăn, wăt Yuăn ñu ăt msĕ mơh, ti ñu ngă, čăm biêng hĭn hnuă mơh, đa trih dôk anei, trih dôk anei, kyua klei đăo, kyua dôk anei, dôk dih. Dah, čĭn ti ñu yơh, phung ñu yơh, mă bruă yơh. Msĕ đa khăm ôh, đa khăm mñŭng, đa tơl mâo mâo uêñ kơ ƀuôn sang ôh ti ñu ngă. Ha. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Leh anăn drei ƀuh snăn čăm rŏng ti ka, ti ka, tơ nôk hlăm ti ka Hà Nội ti. Ha, phung cán bộ jăt lĕ bê. Ih ƀuh yơh. Ya, sư kơ phung cán bộ jăt lĕ bê. Cán bộ, msĕ si ngă kơ, leh bi êdah kơ ƀuôn sang, gru, klei jăk, klei siam, klei mnơ̆ng ƀơ̆ng gui. Leh bi êdah mnơ̆ng ƀơ̆ng brŭ, msĕ snăn lah. Anei may mắn, si Yuăn pia may mắn, klei mâo myun leh, ƀuôn sang mâo mă, mâo ƀuh hĭ. Tơdah mâo ƀuh tăm tăm, djŏ ñu hngah leh kơ. Tui ƀăng čưng ih, tui anăn hăn ñu lač. Anei msĕ mơh anei. Brei bĕ. Klei ñu lač anăn Y Sôl, pô djă kŏ leh anăn ba kŏ leh nao bi ngă mdah, pô mtô Y Sôl. Nĕ anei mei mă leh ñu anei, nĕ anei, tơnei ñu anei, nĕ mei bi krư̆ ñu anei. Snăn. Yơh mă nao pơpleh, mă pơpleh, čăm biêng hnuă, đa nao lăn êa, čăm mơh, đa nao čum čăm mơh, bi nao hlăm hma. Leh hlăm mnă gơ̆ mơh, snăn. Ngă gao hnơ̆ng, ngă, snăn. Mơ̆ng dôk anăn leh mei, msĕ si ka klei tŭ ư ôh, klei anăn ka mâo mâo klei tăp mơ̆ ôh. Snăn. Thâo mâo klei ih blŭ, ñu lač ta, msĕ si pia ñu lač, ih tin ñu lač, đánh anh chết, hăn ñu ih lač ta. Ƀiă. Phung tuai nguai, phung roh sâu sat nao, mŭt pơ dôk ƀuôn lan. Phải blah, anăn ya. Ƀiădah mơ̆ ƀuôn sang Dega mei, mâo tôm blah ti ôh, mâo tôm ngă ti ôh. Ti ngă kơ ƀuôn sang Dega mâo pô. Mei jing mnuih ƀuôn sang Đêga, čar dap kngư, ti anăn ya, dơ̆ng mơ̆ng đưm mơ̆ng đă hlăk hlâo leh ti anăn. Ƀu djŏ năm mrâo anei, ƀu djŏ năm 75, ƀu djŏ dơkăn leh djŏ năm mơ̆ng tơl năm tơl leh. Mơ̆ng sui leh, pĕ dŭm êbâo thŭn leh, dôk trăn. Klei pô hlâo, klei pô dôk hlâo trăn. Na, ai ñu pla leh. Ih hriê mă hrăm mă. Tơdah mei ngă kơ ih nao ih, ih tŭ mă. Leh hăn. Pơ anôk ih, ih lač kơ phung Trung Quốc, leh ngă kơ ih mơ̆ng đưm mơ̆ng hră, hră hlâo păt ih tŭ leh. Mâo tŭ kơ anăn ya. Ih ăt bi kdơ̆ng. Ih ăt bi kdơ̆ng. Ƀiădah mei kơ dôk tôm ngă kơ ih ôh. Leh ih ngă tui si ih čiăng. Gŏ. Kơ ngă kơ anak čư̆ čiăng Đêga leh. Mâo leh uêñ tăm mâo dlăng gao hăn kơ hlô gao kơ mdơ̆ng. Snăn. Hăn ti ih, phung ti ih ngă. Tăm hrăt hĭn kơ êkei đŏ ao hrăt kơ ƀuh kơ dlăng. Êkei ao, ao hrăt ƀă dua đuôn mơh. Snăn. Chứ tự nhiên đâu Chúa Trời tạo ra hết tất cả vũ trụ này, thằng Chúa Trời đó là thằng nào? Chỉ giùm cái nhà nó đâu, địa chỉ số mấy? Nói láo của cái lối lưu manh đầu đường xó chợ Cầu Ông Lãnh kiểu móc túi thảo khấu. Thâo ñĕt mâo mâo Aê Diê, mâo mâo Aê Diê ôh, leh tơdah Aê Diê tui sang dôk. Tơdah Aê Diê tui dôk, mrô điện thoại ñu. Klei kơ blŭ, kơ blŭ mgao. Brah ñu Yuăn ñu mơh lač, Yuăn ti ih mơh lač. Ông trời ơi, dah mâo dê ăt ya kêu trời, kêu đất, ƀă. Ti ih mơh lač, ya, ñu hră hĭn leh mâo mâo ông trời, tuah ông trời, tuah ông đất. Snăn, anăn jing klei blŭ, jing mgao, knuih brŭ, knuih jhat, ƀu thâo thẩm quyền ôh. Đa, tha arăng leh im mồm, ya, đừng có lên tiếng, mă kơ xã hội, kơ phung ƀuôn sang. Dôk anăn djŏ mơh hal blŭ dơ̆ng. Mâo djŏ, soh leh, klei blŭ dơ̆ng. Lač kơ arăng soh, čĭn ti ih pô mjing klei soh. Klei soh ih, leh anăn ih mjing leh klei jăk. Klei jăk, arăng ƀuôn sang, arăng čiêm dlăng. Lač kơ ƀuôn sang, lač soh. Čĭn ti ih ăt bi mjing klei soh. Ih mâo mâo knuih ôh, knuih brŭ, knuih jhat, knuih ƀai. Arăng djăp čar, arăng mâo Aê Diê, mâo Khua Yang, snăn. Kơ ih mjing tŭ mlan yang hrơi. Ih ƀuh mơ̆ng in. Tơdah in, in ih ƀuh tŭ sor lah. Ih kơ msĕ si dôk bão tố thiên tai lah. Ih ƀuh mơh. Anăn tuč ti dơ̆ng. Mâo klei săng rai. Trơ̆k ngĭn rai, ngĭn ƀuh tŭ sor đŭng leh anăn săng rai. Snăn kâo ăt bi mjing čăk Aê Diê. Lŏm kơ jih jang phung găp djuê ni pôl. Čiăng kơ ih thâo klei anei. Brei ih mâo klei mĭn, brei ih mâo klei mlih. Knuih ih pô ngă anăn. Blŭ mưč Aê Diê. Blŭ mưč Khua Yang. Mei tui si Aê Diê, Aê Diê ruah čan mei mơ̆ng dlông. Ƀu djŏ mơ̆ng lăn ala, ƀu djŏ mơ̆ng mnuih. Ih thâo mơ̆ng ih, ih thâo mơ̆ng lač nhân. Nhân tố, nhân là con người, thiên là Thiên Chúa, thế thiên là tự nhiên, thiên nhiên. Ngă. Ngĭn ih ti ƀuh mă ngĭn, ih ƀuh, tơdah ñu hriê. Ơ, jih jang găp djuê ti pôl ƀuôn sang drei. Brei drei mâo sa ai, brei drei nao sa êlan, arăt êlan. Đăm mơ̆ klei biêk bĭn blŭ ôh. Đăm mơ̆ klei ñăm plư ôh. Tơdah wăt ih ngă cán bộ, ih đei, ñu bi mdjiê mơh ih. Wăt tơdah ih ƀu mâo ngă, ih ñu bi mdjiê mơh ih. Ñu čăm bi mdjiê ñu bi rai drei jih. Ih dlăng lah, na kyâo. Kpơ̆ng, rŭ kpơ̆ng mơh. Ka ăt rup mă na, rup bĕ kpơ̆ng mă, ƀơ̆ng bĕ dŏ, bĕ khă bĕ ti ƀơ̆ng jih mă. Snăn dah. Leh ngă mă khă mă anăn tăm ngă ih rup ba. Ngă rup, đa rup dŏ, đa rup mnuih mă hŏ, đa ngă rup ala, đa ngă rup ya, đa rup êmô. Năng kkuh bi dah. Ngă mă ih pô mă kkuh mă ih pô anei. Djŏ hĕ ih, anăn jing mơ̆ng djŏ, anăn jing sa čô klei mĭn, anăn klei mĭn mnuih, klei mĭn kbiă mơ̆ng lăn ala, kbiă mơ̆ng Satan ngăn jhat anăn. Anăn ih bi mjing kơ mei kơ, leh ngă soh, leh kông čhat kông bai, leh khủng bố, mâo mâo, ti ih, jing phung khủng bố ih yơh, jing phung čhat kông bai, klei jăk, klei čhat, klei čhat, klei jăk. Čăn kơ blŭ srăng yơh, mei tơdah ih, mei huĭ kơ djiê, ăt mei djiê mă. Jih jang drei mâo mâo tĕč ôh, lŏ klei djiê. Jih jang mnuih tơdah la djiê hă. Ka ƀuh ôh, mnuih leh anăn ta 200 năm, leh 300 năm ƀuh ôh. Jih jang mnuih, mnuih mdrŏng, ƀun, knak, êkei mniê, areh, dui djiê hă. Ƀiădah lĕ, ti ih lĕ ka anăn noh, čăm biêng hnĭng hua, tăp năng mă ih drao tlŏ. Leh bi mdjiê digơ̆, tăp năng čăm ri wiên, liệt, bi mnăm hŏng ta, hŏng êa, dưm hlăm asei, ih bi ngă, bi ư̆ ih kơ lâo, anăn ti ih ngă, djŏ mâo bruă ih ngă, kơ djŏ. Anăn jing soh hŏng bruă, klei phŭn kơ ƀuh čar. Arăng mâo klei rông mnuih, arăng pô čăm mnuih. Dê, hlei mâo klei soh, mâo klei soh tơdah ih jăk čhiăm, ya ih ngă, ih ăt jăk, ih čăk ƀơ̆ arăng lĕ. Ih nao mbĭt hrăm. Ih mâo tlĕ, arăng tlĕ, ih ƀơ̆ng. Ih arăng lĕ, ih tlĕ dăp. Snăn kâo ăt ƀuh dơmêl čăk Aê Diê lŏ pŭ jih jang phung găp djuê dê pui pôn sang dê kăp mưn, hlăm dăm rô dê rô kăp jih tŭ anăn. Amen.